Hei, leh ni, lang ba kani ka video, wa open tip cha phi, wa ka chnong Khliehriat West, da pynman ko ya ka Fete, ha ka 29 wa ka 30 tarik u December, 2025. Ha kani ka Fete da em chibun ki kynja item, ki kynja leh ki, wow yoh ki ha kani ka sngi, da em leh ki jait bam, kiwa bun jait kiwa da pangkhreh ki na ka bynta yong phi, kiwa wan cha kani ka Fete. Da em leh ka lucky draw kawa pangkhreh da ka chnong. Ki prize yong ka man ki kam ni na. Ka first prize u man ko ka Jimny, kawa ar u man ko Mahindra Bolero pickup, kawa le u man ko Aprilia scooty. Da em leh san tylli ki consolation, kiwa man san san hajar ka wi. I dor yong kani ki ticket u man ko 30 tyngka ka wi, pat 300 tyngka chibuk. Da em leh ka express lucky draw, ha kawa u ye phi u jied ya ka first prize na pyrdi le tylli ki ni, kawa nyngkong Samsung Mobile S24, lane ye phi u him da ka Luminous inverter, kawa em ar tylli ki battery, lane lada em him phi da ka mobile, lane da ka inverter, ye phi u him da ka bisa, kawa 40 hajar. Second prize man ko 10 hajar, third prize u man ko 5 hajar. I dor yong kani ka ticket express u man ko 50 tyngka ka wi, 500 tyngka chibuk. Da em leh ka video kawa bud wa pynmih o na ka bynta kani ka express, ha kawa u ye phi u yoh ya ka offer, buy one book, get one book free. Da sngewbha u pait bha, wa share lang chi paralok parajor yong phi, nang wa yoh yoh ya kani ka khubor, na ka bynta kani ka offer, kawa daw e ha ka express lucky draw. Ha ka day one yong kani ka Fete, da wan u DJ Shotgun, wa wan u pynchong chit u pynkmen ya ka jingdait thah yong kani ka sngi, yong kani ka Fete, ha ka 29 tarik. Da em leh ka nongchat kawa paw nam na kani ka thaiñ ka yong i, katæ toh ka Yairi Sumer, ha kawa u wan u chat na ka bynta yong phi kawa wan ha kani ka Fete. Da em ka bumper housie, kawa ar lak ha ka sngi, ka day one yong kani ka Fete. Ki prize yong ki u man ki kam ni na, ki dor yong ki ticket u man ki kam ni na. Ha ka sngi kawa bud, katæ toh ka 30 tarik, wan u DJ Sidan, wa wan u e ya ki tæ ki jingtem ki jingput ki yong u, kiwa bang, kiwa sngewbang ha kani ka sngi. Da em leh u Johnny wa u Monmi, ha kawa u wan ki u rwai ki, nang wa yoh yoh phi ya ka tæ entertainment, kawa bang, kawa sngewtynnat ha kani ka sngi yong kani ka Fete. Da em ka bumper housie, kawa 10 lak 10 hajar, i prize yong ka u man ki kam ni na, i dor yong ki ticket wan u man ki kam ni na. Hadien yong ka jingleh ya ka housie, daw pynleh i ya ka express lucky draw. Hadien yong ka express lucky draw, daw leh i ya ka lucky draw kawa heh yong ka chnong. I thaw u man ya kani ka Fete, toh ha football ground yong ka Khliehriat West, kawa em hajan Little Flower Secondary School. Lang ba yong kani ka video, khut kyrpad o ya phi, sngewbha ya wan cha kani ka Fete. Share lang chi paralok parajor yong phi, nang wa yoh man ko ka Fete kawa jop, pat ka Fete kawa yoh nong, na ka bynta ka jingthmu kawa bha yong ka chnong ka yong i. Khublei chibun, khublei chi hajar nguh.